Kandidatu ba Prezidente Repúblika ba períodu tinan 2022 to'o tinan 2027, hanesan José Ramos Horta no Francisco Guterres Lú-Olo, ne'e ema mesak rezisténsia de'it. Tanba ne'e, bainhira halo kampaña tenke ho liafuan ne'ebé mak edukativu. Kestaun ne'e hato'o husi Padre Graciano Santos Barros, hanesan mós vigáriu judisiáriu, ba STL iha Lecidere Sesta ne'e hateten, kandidatu ho númeru sorteiu ida no rua, ne'e ema rezisténsia de'it no luta na'in hotu, tanba ne'e tun kampaña eduka povu, hodi la'o tuir, labele insulta malu. Ita hotu mesak luta na'in, rai ida-ne'e ninia oan, nune'e ita hotu-hotu ita-nia domin ba rai ida-ne'e, ba povu ida-ne'e boot. Tanba ne'e maka ita halo buat hotu, ita kompete iha eleisaun, líder na'in-rua ne'e kompete iha eleisaun, maibé labele haluha hadomi rai ida-ne'e, hadomi povu ida-ne'e. Tanba ne'e mak ami-nia esperansa atu iha durante tempu de kampaña, ko'alia ho liafuan ne'ebé maka edukativa, hanorin ita-nia povu. Jadi, la'o ba oin, haree futuru ida di'ak liu. Iha fatin hanesan, Padre Angelo Salsinha hatutan, kampaña ne'e atu konvida povu atu ezerse sira-nia direitu hanesan sidadaun. Atu konvida ita-nia povu sira ezerse sira-nia direitu hanesan sidadaun ne'ebé responsavel, ne'ebé ba ita-nia. Tanba ne'e maka líder sira-ne'e iha forsa de eduka, sai edukadór. Edukadór sira ba pás, ba rekonsiliasaun, ba hadomi malu, oinsá maka ema bele partisipa di'ak liután, iha be povu ne'e bele ezerse ninia, be direitu ne'e, iha be eleisaun ne'e ho di'ak liu, ho konsiente, ho liberdade, ita iha forsa kbiit, edukadór ba ita-nia povu. Ida-ne'e maka ita líder. La'ós ida atu hatun malu, inveja malu, sukat ida-ne'e, ida-ne'ebá, ida-ne'e la'ós edukadór. Padre Angelo hatutan, ida-ne'e mak sai forsa edukadór ema hotu nian, ema iha responsabilidade ba ida-ne'e, liuliu ba líder polítiku sira, nune'e eduka povu, partisipa iha sivismu, maturidade ho domin, no konsiente liberdade, sente katak rai ne'e pertense ema hotu nian, no iha obrigasaun atu partisipa, no apoiu ne'ebé mak di'ak liu ba rai ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.